Me kambura kutja mu ri nawa apehe pu mu ri, and that you're taking care of yourself. Ndino ndi me vanga okutuna kotjiraro tjootate. Okutja omuatje ngu notjiraro tja ihe, nu nai me hungire ko the biological father. Omuhoko wetu, poo ovandu mbu tu hungira eraka ndi, tu rara koviṋa, nu noho oiri imwe toho vi yama, posi ya rumwe moruyaveze avi kaihamisa. Me tja vi nao? Mo kamuna omuatje ngwa kwatwa motjiwaṋa tja Karive tjo, tja Katjiuva ngatu tje nai. Omuatje ngwi tja kwatwa nai, a raerwa kutja vi, kako tate woye katjikwatjike ngwi. Mara mokukura otjivara atji sana komundu warwe, ngandu tje utu okuzuva kutja vi, mape ya otjiwaṋa tji nomutu, tate woye owotjiwaṋa tjo tjarwe tjo. Oviṋa mbyo momuatje nu, vi eta oviṋenge karive, mbi mu pa omazenge noviṋa ovingi momuinyo. Ongwaye tji me tja nao? Omuatje mbu kari tji me kurire ponganda, ngatu tje ya ina, u tjiwa omunda wa ina, nu noho rumwe a tjiwa omunda mbwa tate we ngwa pewa ngwi nu. E kuru nao mena kutja vi, e ha ri, opo opo safe, opo onganda, opo o foundation aye me tu kutwa po nao. Nambano foundation yomuatje ndji tja sketwa nu, eye nambano u pandjara omuhunga uriri. Ii, tji pura ina, ina ka hakwa nu, posi ya nambano ihe tja utu okuhakwa, okutja omuatje ngo tje kara nokuvanga okutjiwa kutja vi nu, hapo mba zirire kotjiwaṋa tjiṋe tji? Ovandu mbo ovandu mbe ri vi? Nu ongwaye tate tje hi na we ndji vanga? Ongwaye tate tje hi na we ye okukendjitoora? Okutja ngunda pe na ihe ngwi e ka pewa, omuatje ngwi ngunda u nanukira omuhoko mbwarwe mbwi poo otjiwaṋa tjo tjarwe tji mena rokutja vi, eye o identity ye nu, ndino ndi ma rire Maswella ngatu tje nai, omena rovandu mbu va ri mba, ina na ihe mba mbe ya pamwe. Nambano ndi tja ka pewa omundu, ihe warwe, oviṋa mbi vi eta ombandjarero momuinyo, confusion, i eta ourike, i eta omazenge, oundu we otjomundu, o self-esteem ye noho i yeruka mekara uriri. Mena rokutja vi, handje okutja u ripura kutja vi, hi na mba vangerwe? Mama wa tjererwe? Poo ongwaye tji mba yandjwa komundu warwe? Ongwaye tje ri ami ngu mbi hi na mba toorwa, poo tate okuyekundjipa ombango, andaku mbi kariange ovakansi uriri? Omapuriro nga aehe nga nu, omuatje tji me riyaruka momuinyo, ye kaeta oruhoze, omuihamwatima, ombandjarero momuinyo uriri, ndovazu o support system ndje na yo ponganda, kavandu mbe mu prepare nawa, poo kavandu mbe mu serekarera nawa kutja vi, pe ya u karire otjiwaṋa tji, omena rokutja rumwe ovandu toho va ri movita poo tjike tjike, me hee, tji pe hi na ehungi ndi kuna omuatje tji me kuru, oviṋa mbi vi kaeta kutja omuatje ma pandjare mo. Pandjara me hee vi, okuuta okupepa omangeha, okuuta okunwa otjikariha, okuuta okuitslapa, okuhina okukonsentrera koskole, mena rokutja vi, taa biologically tji twa ungurwa, poo societally mono how society defines the roles of the mother and the father, ina omundu ongu, they are the nurturer. Omambo nga tje ri omazeu. They are the nurturer, and the father is supposed to be, you know, the caretaker, the one who has discipline, the one who does what. Okutja, kutja omuatje ma kotoka ku ina okuyekukurira potjituve tja ina, at least they need that presence of that authoritative masculine parent. No parent ndji tje he ri po, okutja omuatje ngo aruhe u kara ama paha otjiṋa tjo, because that thing lacks. Kutja rumwe u na ihe warwe, still the identity confusion is there. Mba za pi, hi vangerwa, hi tjite vi, noviṋa vyomuhuka, andi nao, ombi kaeta kutja vi, ovanatje imba nda ve kauta okuvaka, ve kauta okuteya oviṋa, ve kakara mokurwa, mozongenga, because of this identity crisis omuatje ndje na yo. Okutja arikanee, kutja tu rara koviṋa, taree noho kutja vi, hapo ingo omuatje ngwi nambano we kuru rumwe okutjiwa. Nu noho omuatje rumwe noho mape ya omapuriro omazeu ku ina okuzira kutja vi, nongwaye tji hi na wa vangerwe, poo ongwaye tje kurisiwa i omurumendu warwe ngu he ri ihe. Pe uriri oviṋa mbyo pu vi ri mbi mavi ya. Nu noho okurituna uriri otjomunene okuyandja omaziriro nga komuatje, orondu omuatje ngo eye tje hi na okupura kove, ma kapaha movandu varwe. Rumwe ombi kaeta kutja vi, tje ri omukazona ma pandjara, ma kakara nomapango omanene morusuvero, mena rokutja vi handje u nona ndji momuinyo ndji ma paha. So oviṋa tjiva mbi matu yenene okutuna rukuru ponḓu imba uriri, ahatu vi esa vi tupuke vi kaende momuinyo womuatje ngandu tji mavi kapandjarisa omuatje omuhunga. Okutja arikana, otjiraro tjootate, okurara koviṋa tjiva kaṱiṱi vi pandjarisa omuhunga womuatje, ka tjiwa okurikontrola, ka tjiwa kutja vi, nga tjite vi, mena rokutja vi handje eye omuini wa pandjara kutja vi, who am I as a person, nu ongwaye tji mba ha vangerwe. So let's talk about these things. Ngatu serekarere kuna ovanatje vetu, kaupupu, oviṋa tjiva kavipupu, mara omuatje otja tji me kuru, otji mo haṋa kutja vi nai uriri, pondondo iṋe yokumuserekarera oviṋa tjiva mbi, kutja eye omuini ma kare omuveruke momuinyo tjomuatje, nu noho ma tjiwe okurikontrola ozo emotions aze kutja tji me kuru. Me kara kutja mba seturura, katjiṋa otjipupu okuserekarera, posi ya tjiri tjiri ombi kaeta omazenge omengi, novanatje okupandjara momuinyo, pu ve kauta oviṋa mbi, okupaha oviṋa poṋa pu ve hi na okumuna omaziriro, handje eye ma, tu tja they are acting out mena rotjiraro tje na tjo momuinyo. Mba tja mbi tje nao uriri arikana, me tjiwa kutja mba torokara, mape ya me torokara, mara ngatu ungurire ko, and take care of yourself until I see you again.